Nida kili ase. Aru Chokri Area, the jersey number 10, Chokri Area khan la dikhi ase. Aru itya Chokri Area, the Aru Chokri Area.